Guys, may pa-challenge na naman ako sa tropang Okno. Guess the logo. Ano yan? Pag hindi nahulaan, kakain ng kamyas. Pag nahulaan, may premyo. Game! Game na! Anong logo to, Kalbo? One, two, three, ano na eh? Four. Tiger gali yan? Tiger. Five, tiger. Pag tama ako. Oh, tiger. Sana sa sala ko. Tama ako, ta. Sagot! Tama ako, ta. One, two, three, four, five, six, seven. Popcorn. Popcorn. Siba na pink. Searching. Mais! Gula ko lang hindi kami ka. Mali na naman! Tama. Number 3, fast food. Oh, Noah, alam mo yan. McDo. McDo yan, sure ball yan. Sure ball ka na. Yan. Sure ball. Nice! Nice answer! McDonald's. McDiabetes. McDiabetes. Oh, ito. Naingal sa mako. Well. One. Samson. Two. Samson. Samson. Sumali ka na mo. Samson. Samson. Samson para din mo. Samson. Ito. One, two, three. Challenge yan. Challenge. Challenge, challenge. Challenge. Nag-edit talaga niya. Kaya dito madadali. Sinadiri ka diyan? Sadiri yan. Challenge yan. Oh, ito naman. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Coke, Coke. Coke. Mali. Mali, mali, arayo. Malayo. Wala. Wala. Muna. Sige na, pansam na. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Kun man. Under Arnold. Under Arnold. Under Arnold. Awan. Parang ulit. Yan. Three. Four. Five. Seven. Fingers. Fingers. Pinky. Pinky. Cok, Roy. Kaya. One, two. Gabi lang, tingin ko, sukang. Hoy, sa picture-picture yan. Picture, picture. Beko, clown. Si... Si Chat, si Chat. Si Chat. Si Chat, si Chat. Si Chat. Hey! Round 2. Kalbo. One. Two. Three. New Black. New Black. Oh! Ang lala. Ang lala. Oh! Hulaan nyo. Hulaan nyo. One. Two. Cheat agad an. Three. Four. Hindi chat. Five. Orang na. Nescafe, original. Hindi chat. Ano? Hindi chat. Hindi chat. Hindi chat. Game. Next fix. Next fix. Next fix. Next fix. Next fix. Next fix. Masuk ka na eh. Kakaon ko pa ka na. Yeah. Sino ba? Ano ba? Kamo? One. Sino? Two. Three. Yan. Four. Ano, feeling ko kiki. Kiki yan, pare. Kiki dapat. Diba? Kiki yan. Kiki yan. Pe. Wala, pe. Takike. Su piya pili pa eh, su dakula. Ano, tama, iba. Su piya pili, su piya pili, su dakula. Oh my God! Oh, well, one, two, Mama. Three. Kama. Ha? Kama. Kama. Baliktad sa punggo, pati ba? Luma. Luma yan, luma. Ayaw. Bisa. Puma. Puma. Pungal shakos. One. Two. Shell. Ay. Three. Oh, Shell. Hindi, ito tata. Shell. Hindi, may pandok. Shell. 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 Pandok. Ay, wala makahula. Talaga, ano yung pati sila? Siya pa rin. Uy, yummy. Yan, dahil su pa dakula. Oh my God! One, two, three. Hindi ka magbilang. Gusto pa na. Oy, ito na nga yun. Penoy, Penoy. Baliktad sa kulay yun. Four. Five, Penoy. Pepe. Kumain yan, magkaon ka na. Ano yan eh? Ping. Pisting yawa. Pisting. One. Two. Kadidas ya. Three. Kadidas ya. Four. Kundi, ano, BTS. Adi, adi. Five. Adi, adi, adi. Adibos? No. Adi, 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 adi. Adi, adi, adi. Grabe naman nun. Adi, adi, adi. Adiós. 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 Adiós, oh. Doon, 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 boss. No, no. Hook. One. Two. Three. Four. You know. You and I. You and I. You know. Ang ina ko, at din ang ina. You know. You know. You and I yan. You and I. You suck. You suck. You suck. Wasak. Wasak. Boy, one. Seven Evelyn. Two. Seven Evelyn. Three. Yeah, boy. 7-Eleven. Four. Hindi, 8, 8, 8, 8, 7-8. 7-10. 7-10. 17. 7. 7 inches. Inches? Wala mang gana. Ano ba to? Starbucks. Di, boy, may tasa ba? Oh. Starbucks, di daan. Three. May tasa nga ka. Starbucks. Sa NBA yan. Oh, ano? Milwaukee Bucks. Milwaukee Bucks yan. Shit ba? Kalbo. Bird. Bird ba? Bird Bucks. Ito sana, tweet ko siya. Uy, ano ba? One. Two. Yaksi siya daw dito minataga. Three. Maski pa pinipulpul siya. Oh! Only one. Five. Ha? Only one. Only one. Mas makarambag na yun. Ang mo. Paboran pa nga nito, boy, yung paro. Nagkakuan. Problema na. Oh, what's up, mga ka-Okno? Walang nakahula dahil akin ulit ang pera. Mga mahina. Mahina sila. Mahina nila lang. Asim. Asim pa.